Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, dŏ mơ̆n tŏm ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 22 truh pơ 40. Lơm tŭm laih dŭm hrơi đah mơ̆ kih buah gơñu tui tơlơi phiăn Môsê, gơñu ba mơmuai pơ Yêrusalem đah mơ̆ pơyơr kơ Khua Adai, tui čih laih amăng tơlơi phiăn Khua Adai: Djŏp ană kơčua đah rơkơi amra laĭ kôm pioh kơ Khua Adai. Hăng tui pơtă amăng tơlơi phiăn Khua Adai, pơyơr hơduah dua drơi kơƀuăl, ƀôdah dua drơi ană kơtrâo. Anai, ƀơi Yêrusalem hmâo sa čô anăn Simêôn, mơnuih tơpă hăng triang đaŏ, dŏ čang tơguan tơlơi alum kơ Israel, hăng Jua Adai dŏ ƀơi ñu. Jua Adai pơrơđah brơi kơ ñu, ñu ƀu djai ôh, hlâo kơ ƀuh Pô Kristô mơ̆ng Khua Adai. Yua mơ̆ng Jua Adai, ñu nao pơ sang hơduah. Lơm amĭ ama ba rai mơmuai Yêsu, đah mơ̆ ngă tui dŭm mơta tơlơi phiăn pơtă ƀôdah tơhnal kơ mơmuai, Simêôn pi mơmuai ƀơi tơngan, pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ơ Khua Adai, tơdah anai, Ih brơi bĕ ding kơna Ih nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua tui hiăp Ih, kơyuadah mơta kâo ƀuh laih bruă Ih pơtlaih. Ih pơprăp laih ƀơi anăp djŏp khul mơnuih bơngač pơƀuh pơrơđah kơ ană čar kơwar, hăng ư-ang kơ Israel khul ană Ih. Amĭ ama mơmuai lăng hling dŭm tơlơi laĭ ƀôdah tơhnal kơ ñu. Simêôn pơpŭ bơni kơ gơñu, hăng laĭ kơ Maria amĭ mơmuai: Anai Pô pioh pơrơbuh hăng pơtơgŭ lu mơnuih amăng khul Israel, jing năm pơƀuh brơi kơ arăng brơi jơ̆. Ih pô, sa ƀĕ đao amra tlŏ Ih hluh gah bơngăt jua, kiăng kơ pơrơđah dŭm tơlơi pran jua lu pô pơmĭn. Hăng hmâo Ana, sa čô bơnai ba hiăp Adai, ană Phanuel, mơ̆ng kơnung Aser, ñu lu thŭn biă mă laih, mơ̆ng jing dra, ñu hơdip laih tơjuh thŭn tŏm rơkơi ñu, hăng ñu jing bơnai ƀlâo truh pơ ră anai. Ñu hmâo 84 thŭn laih. Ñu ƀu lui sang hơduah ôh, dŏ ư hăng iâu laĭ ngă na Khua Yang Adai hrơi mlam. Truh djơ̆ mông anŭn, ñu bơni kơ Khua Yang Adai, hăng pơhiăp ƀôdah tơhnal kơ Yêsu kơ abih bang ƀing pô dŏ čang tơguan bruă pơtlaih Yêrusalem. Lơm giŏng abih laih tui tơlơi phiăn Khua Adai, gơñu glaĭ pơ Galilê, truh pơ plơi Nazaret plơi gơñu. Bơ gah čơđai, ñu jing prŏng tui, jing kơtang, kơhnâo bă blai, hăng bưng ai Khua Yang Adai dŏ ƀơi ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ abih bang ƀing ta lơ̆m hrơi pơyơr Yêsu Khua amăng sang hơduah ƀơi Yêrusalem. Amăng Yêsu Khua jing abih bang ƀing ta, amĭ ama ta, khul jơnum mơyang pơyơr ta laih kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh, abih bang ƀing ta jing pơkom pioh kơ Khua Yang Adai. Mơnuih wơ̆t amĭ ama ƀu hloh ôh kơ Khua Yang Adai. Khua Yang Adai čơkă tŭ rĭm čô ƀing ta jing ană Ñu. Hăng Ñu hmâo dưi yua ƀing ta, pơđar ƀing ta amăng bruă Ñu. Amĭ Maria hăng ơi Yôsep pơyơr Yêsu Khua amăng sang hơduah. Amĭ ama ta, rĭm ƀing ta, amĭ ama ta pơyơr laih ta kơ Khua Yang Adai, lơ̆m ñu ba ta pơ sang jơnum, hăng brơi ta pơñŭ, kiăng kơ ta jing ană Ama Adai. Anŭn yơh Ama Adai jing Ama ta, hăng Ñu wai lăng pơgang pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ñu dưi yua ta amăng bruă Ñu. Anŭn yơh jing hiam hloh brơi kơ ƀing ta abih bang. Anŭn yơh bơni kơ Khua Yang Adai. Rơkâo amĭ ama ta, ba ta nao pơ sang jơnum nanao mơ̆ng mơmuai. Kiăng kơ abih bang ƀing čơđai muai dưi nao pơ sang jơnum. Kiăng kơ juăt hăng Ama Adai. Kiăng kơ jing ană Ama Adai. Čơkă tŭ djŏp mơta Yêsu Khua pơjing laih brơi kơ ƀing ta. Hiăp mơyang Ñu, jua mơyang Ñu, drơi drah mơyang Ñu brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta dưi hmâo tơlơi hơdip, hăng tơlơi hơdip mơ̆ng Ama Adai, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai, tơlơi hơdip mơyang, tui anŭn kah ta mơjing ană Ama Adai biă mă. Anŭn yơh rơkâo ƀing ta hơdơr ta ană Ama Adai hlâo. Tui hăng Yêsu Khua. Hrŏm hăng Yêsu Khua. Tui anŭn yơh Yêsu Khua jing ană Ama Adai, jing laih ană mơnuih, kiăng kơ ană mơnuih ta dưi jing ană Ama Adai. Anŭn yơh, abih bang ƀing ta jing pơyơr laih kơ Khua Yang Adai. Hmâo ƀing pô pơkom, đah rơkơi, đah kơmơi, pơyơr abih tơlơi hơdip ñu kơ Ama Adai. Anŭn yơh, ƀing gơñu pơƀuh ƀing ta, wơ̆t ƀing ta, abih bang mơnuih, jing pơyơr laih kơ Ama Adai. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.